Ma tja u nondjara. Mo vanḓiparisa vi ovandu mbu mave tja ve nondjara? Nu wina mo tu hongo inḓo ozongaro rumwe omundu me tuurunga zondjara. Kurama mbi ku pe toho ngu ri onongo ove motjitamba ho. Ndjo nguno. Otjiwaṋa matji minikwa. Otjiṋa otjitengatenga me vanga okuposa ondangi komuyozikwa Ngweya, mena rokutja otjiṋa otjitengatenga ongo okuriyarisa kutja tjiri ami hi ri nawa momuinyo, mbi nouzeu mbwi. Okutja tji wa tja nao, ape kara nomundu umwe a puratene. Orondu nao mo riyama omuini, mo paha okuvaterwa. Nambano noho ape kara nokutja ii, we ya we keku vaterwa, hapo omundu ngwi ngwe ya, ngatu tje rumwe oNamib Mills aye ya ye keku vatera. Tji wa zu nokuvaterwa, ove omuini okuzira mbo mo riyama vi? Mba tamuna oNamib Mills, rumwe ye keku yandja oruhere noutji. Hapo okuzira mbo ove mo ungura pendje nainga okuririsa omuini uriri. Mo sokukara nokupaha kutja vi hapo kurama mbi rihupise, kutja oNamib Mills tja zu mba, me randisa oruhere ponganda, me ungura okapana, me randisa ovikuki, kutja vi tji kotora otjimariva, ami tji me yenene okuungurisa. Okutja nao mo paha okurihupisa, kutja u yenene okukara nehupo. Posia oiri imwe o kara nomundu rumwe, tjiri tjiri, eye ngu he na ounongo wokurihupisa, ngunda a pewa ombatero momuinyo, a ha yenene okurinana, kutja eye me riyama. U hepa okuyamwa, orondu ongaro rumwe movita okaaṋi mbya kaenda mo, ombi yeta kutja eye ndino ndi ma kare mouzeu wokuhena okuriyama omuini. Me tja vi nao? Rumwe tji wa kara nomuatje rumwe ngwe kurisa kutja vi, otjiṋa atjihe tji ma vanga momuinyo ma pewa. Ove tji wa za po ndino ndi, mokuṱa rumwe wa kaṱa, omuatje ngwi pe kara nouzeu wokuriyama, a kara nondjara, rumwe ape novikurya, ape noviṋa avihe, posia a ha tjiwa okuzika, a ha tjiwa okuriyama, a ha tjiwa okutjanga, tjita vi nganda oviṋa mondjuwo rumwe andavi woro. Okutja omuatje ngo nao u nombatero yarwe ndji ma hepa, kutja u nondjara pehuri, okokupaha kutja hapo ove omuini otjomundu, ounḓengu wotjomundu, mo yenene okuriyama vi. Okutja nao me hungire ovandu vevari pekepeke. Eye ngu, avevari nao ve nondjara, nu ngu muna otjikurya ponganda, mara ke na kuyenena okuriyama, orondu ma hepa ombatero yarwe yomuinyo okuripanga momuinyo, kutja ma yenene okurihupisa nokurya. Ingwi warwe ngwina rumwe tja pewa ovikurya, tji pewa ombatero kaaṋi ndje ya, a ha tjiwa okuungurisa. Mena rokutja rumwe ombatero mai ya motuingi noho. Okutja tja, nangwari ami tji mba i koradio, poo tji mba sekama, ovandu ovengi mave ndji pe ovikurya, mave ndji pe ozombatero nḓu me hepa, ozombanda ovikwaye. Posia ha yenene okuriyama okuzira mo, kutja a yenene okusuva mombatero ndji ma munu, a ha kara nondunge yokuriyama okuzira mbo. Okutja oviṋa tjiva mbi noho tu sokutara ko, tji matu yandja ozombatero, haama pe nomundu ngu mo vatere. Okutja okuzira mba hapo, mo yenene okurihupisa vi kombunda omieze vitatu, vine, vitano? Orondu mape ya ozombatero maze yandere mba. Okutja noho tji mo vaterwa, kara nondando yokuritumba otjomundu moviṋa kaṱiṱi mbyo mbi mo munu. Nambano okaṋa kemwe ku ke ndji ṱuna oko kutja ovandu vetu mba tava nḓesere, ve zemburuka nave tja, aatu kondjo nomukurukaendu, oMaria Tjihero, tja za nokuṱa, nambano tjiri tjiri, eṱe mba twa hangauka. Hapo mape tja noho kombunda onḓiro yomundu rumwe ngwa ri omunene, ombatero yeṋu i hepwa, okukondjisa okuhuhumiṋa nokuvanḓiparisa ovandu nokutja ondjira komurungu? Navi tjinene uriri, eṱe tu tja vi ogrief. Grief okutja indo oruhoze, kutja vi omundu o hukara noruhoze. Nu oruhoze momundu ru ya movinenge kaaṋi. Rumwe ndino ndi o kara nawa, o penduka nawa uriri, o yenene okuriungura, o yenene okuungura oviṋa mo sokuungura meyuva ndo. Mara rumwe muhuka omunene ndo wa rara o penduka uriri, o ihamenwa i yo omusuverwa woye ngwe he ri po, o kara noruhoze, ko na kupenduka momuinyo tjiri tjiri. Mena rokutja vi omundu e tja za po ngwa suvera, ngwa ri mbo ngwe mu yama poo ngwo yama, tja za po. Pe kasana ayo tjina u nonyungu yomezuko, nambano tu tja vi omarama yonyungu, okurama kumwe ngo kwa kondwa. Okutja onyungu i kondjisa okuwa, nu okutja mo sokupaha ewe potjiṋa tjokuhanda onyungu ndji kutja i kare mezuko. Okutja ewe ndi ndi me hungire